View naithama ha. Borok khe ekdom sapala naima location nailai. Gom khe ri pai tong. Jang khe Jampui haduma moi. O jang khe Bongmun moi, jang khe Mizoram moi. Jang naithao. Chung khe bo jang Lunglei district hingmo kha bai ni phailai. Ai mung khe Waisok Molse. Jongmantlang. Bo interview lani mani mung sanai ra. Bo si sa dama wo soba. Interview lani mani mung sanai ra. Lo phone nang so se. Chung khe khomtui phailai bo se. Batelaimo tong mi, ti khompai berai ye bini. O jang nara gathing yo khau khau ye ma sunglai se ha. Posupoto, taomung dosa, Probhu ni sui to thaisa se. Bajudi, Probhu no bajudi. Obai kok tok tok ikho nai da. Ramiya. Jule mai se ne he. Emang kaham. Ang khe rot suni, ang khe rot suni, ang sa hung. Fan thalok de chua nai. Sunai rao. Rok rung ha, kinoi, khrouh thang, khrouh broi, khrouh ba. O jang khrouh do. Gak dumang ha le. O, bo bai ching thao ni. Tao khe jang ye chung. Roibar horo khom ni thang nai nai. O! Okay, break. Okay, chini jamung klang chini broi sikla rao se chung phainai rao. Tini khe last kathokma se ha. Tini hoha khe nai phai lai khe bai kholai nai. Sarung yang thao interview la huba. Dar khat rao ne khom pai bai. Ekhe samo no ma khna yang phi nang. Ai chi. Stok sla phi nang de ha. Koi ya no ang le tos cham chu che cha khe. Pa bel phathi de. Pua to to khom le. Nang ye sim phang ni khom moro le. Suanai bo. Bora pho koi cha ning nai sanai sro se. Kha cham chu thang mi koi ma cha ya ni. Bo to khasa khe nai sa chara nai sa ha cham chu thang ra ni. Bua rao phui thai hi. Jomon klang le koi thao ya khe chama to moro su phai mon kya ma cha yang phung pai nu bai mani. Ko. Mkhang bol khau ne. Mojang vlog wa bo nang koisa mani detail sa di. Msing le pura pura si koi. Nai sing ba lo ha ma cha je kon se. Ma cha ya kho. Jam jumole jam Bihih msam te bu kau rao bo ma salai phi ya kho khe. Gosmoi mpha. Chao khe ma chá ra ha. Chao le chá ra nai ha. Jepho. Ban khe chá mai ra nai ha. Bo jama no khe kuai hing ya o being para o sia khoma rao. Ma chá bal san thai ha direct. Alo kho. Thai ni chá kha nai sa.